Iman kumdi lane. Ta son kumdi e. Kadam ningan apong, tulum me, ni nabu, tulum me cha. Kadam ningan, khonye chen mengeni mo, puni mahak khule. Josap pungo ilang manang. Josap pungo ting nang. Josap iba de Jakob se menang. Josap iba Jakob se menang. Jakob e halam pin meni ngo yang hi. Jakob halam dap telam emeni nyamdung. Taulan yu me Josap a i pa ni me ya pu. Yite bung mo Josap a tupa ka mla bu. Ane ka bang sing bu ja ne ngo yang ki. Ngadu e hayang se bahak ne nyamdung. Hake ngo bu jing ne. Aje nyam bemlai. I pa Jakob e Josap te yong ken bu ngo yang ki. Tupa Jakob e Josap ang ken menyamdung. Hake ken bu ni yang e. Aje ken bu nge dek e. Josap i jailan Josap te. Josap aji tape Josap e. Yong e. Ang a. Nu e ngo. Ni le nyam. Ni je Jakob e. Ni ap Jakob e. Josap te. Josap e. I jailan sang te. Tuji de junga. Mandok yom pon nui de son. Yen yom bedu ke. Hayang e i jailan e. Ngadu e tuji de. Ajai me mu ni. Sai wang le nge le. Iman song de o e man bai be. Telam de junga nen ma mang hu e. I dui lak jing ne iman e kun kun. Tu liung sang ma telam de ngulu. Lai do. Jigo. Tau me mang mang ba bai di. Nyak ma mang mang ba hi dung. Kai. Hi. Sa teman e i dui ha. Ta chame tu likha. Hayang e Josap a ka sa chame yai ne tam. Ngadu e Josap a wang ka ko ho le tam. Tau fai me iman e. Ye phi mai telam de e. Josap e ngin khau ta de smell lan de yo me tam. Josap a nyam cha smell plam hang le tam. Iman e Josap a Egypt katuk te woi tai. Telam de Josap a Egypt ha tuk ko la si te. Ane Josap Egypt katuk me. Ngadu e Josap a Egypt ha tuk ko. Pharaoh ang pa nuk me ngo. Pharaoh ang pa telam samu su. Josap a kong tum bu wang e ngoi bu ngo yang ki. Josap a pun yumu wang pengi binam dung. Tau jing ne Potiphar e Josap te tu. Yemalai Potiphar e Josap e tu. Hapoi Josap pai ka wang ngo pu kai e. Hang ne Josap pe ha yang nyam bemlai. Tok pu me pu yin ne o. Tok pu mo yang le tam. Tau fai me. Ye phi ma. Josap a kup nuk me ngo. Josap a chen me nyam. Tau fai me o. Ye phi me. Josap a yung pa cha le ngo. Josap a yim pa pa hak ne nyam. Ane tong me pu ngai e. Angadu yimo ngai le. Josap e Pharaoh ang pa sin mang le pe tam. Josap e Pharaoh ang pa mang lap le tam. Josap e ang pa sin mang ating me le pe tam. Josap e Pharaoh ang pa mang ting me lap le tam. Egypt katuk me. Egypt ha tuk ko. Josap governor ne mi. Josap governor ne yi. Teman e request ne me ngu cha. Teman tia chim bu teman Changlang chelalan. Josap ene nyai bu kie. Ene Josap nyim mai bu kie. Nang hayang tau ngo bu ne ma. Ni cha. Woi nyu amai soching hayang a woi pa amai soching tau laka jan sibu. Hada wo sing ne tanang. Thank you. One, two, three, and. Ya study committee la me. Noha pungau so no e itu. Tesa study committee sa me Noha pungu so lak ti ko. Noha a lamik a hang ngonang. Noha a lamik halam nang. Hayang e ite moi man pu hayum lan. Nitu tu mi man pu halam telam. Sem, Ham, Japhet iman lum mo yang di. Sem, Ham, Japhet kete lam nyam tum. Au be katung nyu me kata nyu ha jalon le akong wang. Jitim nang hapang duk ma kunyak tap cha le se le akong wang. Hawan de katung nyu kata lan. Jitim nang hapang duk kunyak tap. Ka wang si so me. Hayang segama. Yesu yimai bu. Achu lam bu. Hayang e tui tai tui tai lam bu ma e ngai. Nitu e haka lu bu bu ang ngai. Tau jing ne Kahwang e katung nyu a ma tam lak se Noha te ngau lan pa. Yimela e Hahyang e, hahphang tuka mah le tam tuka je Noha e ngesung pha. Kahwang e Noha te punu linglak chingde i. Hahyang e, Jisu e Noha e sung wan ling ngesung pha. Kahwang e i pu khi e. Hahyang e di bichane. Noha e iman nuksa yilak chingde punu ling. Noha e talam sammung yang sang mo wan len. Hawan de kada lan e yau li pu, kui bum pu, ma e ngo. Itum nang kunyak tap e, sau bele be, su bai be, ang nyam. Hoboi i e Kahwang de ating lak pu, yilak pe ngo. Hak ngesak nang e, tuwe Hahyang e ating lak pu yelang nyam. Noha Kahwang te ating lak pu kai e. Noha Hahyang e ating lak pu mela e. Iman nuksa yintam. Talam sammung yang le tam. Noha Kahwang wen jai pu kai e. Noha Hahyang e bang pu mela e. Moi man tong. Mi yeman atang. Tau khi e tuman o Kahwang te ating lak pu me. Ichane chame Hahyang e mung ham pu ma. Mung ham pu me. Mung ham pu ma. Noha yen khi e yilak pe. Noha yang jin chane yelang e. Wong nang e ngo ha se itam nang. Yung nang le su ga se jinam, jinam ga. Moi lan te Kahwang e moi man. Champu Hahyang moi man.